Tunti prcham raan Kchiir Laaika va Kikteel maa 3. Pau buli. Paam thu ka'am ktlok paampi mii rek. Malam 1. Tunva hava ktlok paampi mii rek ka Mukpu ngi Israel nau rek mdo prsin nara trek daat lamda. Tidita Kanan paam thungva Israel nau rek mkheng nga ral kdu mlei thu kdei kma ye sang. Mleija ral kdu mlei kdei li ma Israel suru mii rek hin ral kdu mlei mdo prsu na lamra mma ngi hanta tloda. Malam 3. Mpaam thuni ka'am daat ktlok paampi mii rek ka Philistine ki mukpu rek prnga, Kanan mii rek mkheng, Sidon mii rek, Lebanon bungpi tun kpal Hivi mii rek, Baal Hermon thungki ngi Hamathi klung ngi ka'am mii rek am daat lamda. Malam 4. Israel nau rek ki mpa mpa in Moses pau trum Mukpu pau rin rek troi ma troi me tidit Israel nau rek mdo prsin nangi hava mii rek ka trek daat lamda. Malam 5. Ava leiji Israel nau rek ki Kanan mii rek, Hiti mii rek, Amori mii rek, Periji mii rek, Hivi mii rek ungu Jebusi mii rek thungi pal lamda. Malam 6. Ungta mmaanni mnu mei rani mmaan chanu rek lou lamda, Israel nau rek chanu rek ki mmaan hin in nei lamda, mmaan rinpu rek lubuk lamda. Othniel. Malam 7. Ungta Israel nau rek ki Mukpu miksut na thu ktra mnong klo lamda, mmaan Mukpu rinpu prngal ti lam tida, khut dosak Baal le Aserot lubuk lamda. Malam 8. Ava leiji Mukpu ngi Mukpu va kdung ngi plung pthit psuk lamda. Israel nau rek ka Mesopotamia krung Kusan Risathaim hin yor thi lamda ungu kum 8 thungva Kusan Risathaim hin sop lou lamda. Malam 9. Pdainu Israel nau rek ki Mukpu hin trapda rin maktam cha in thungta Israel nau rek ren thu pik chra Mukpu ngi Kaleb nau pa Kenas chapa Othniel pthu pik lamda. Malam 10. Ungta mma tun Mukpu pla lutda Israel nau rek ktrel da ral kdu chat da ungbe Mukpu ngi Mesopotamia krung Kusan Risathaim ava Othniel khut thu prlan pthida ungu mma ngi ral du pngam sada. Malam 11. Ava leiji paam ava kum 40 rik thu krnga pha sada. Audele Kenas chapa Othniel ava diau sada. Ehud. Malam 12. Ungta Israel nau rek ki Mukpu miksut na thu ktra mnong klo nol lamda. Ava leiji Moab krung Eglon ni Israel nau rek psul da ral nduk nara Mukpu ngi mhin rutan pi da mleija mmaanni Mukpu miksut na thu ktra mnong klo lamda. Malam 13. Hava mma ngi Amoni mii rek le Amalek mii rek on prsin tida Israel nau rek ka ral du pngam da. Ungta Sipra khupia mmaanni long slamda. Malam 14. Ungu Israel nau rek ki Moab krung Eglon hin kum 18 thu sop lou lamda. Malam 15. Pdainu Israel nau rek ki Mukpu hin trapda rin maktam sa in thungta Mukpu ngi mmaan kaklan pik chra Benjamin chati thungki Gera chapa le kirvei Ehud pthu pik lamda. Ungu Israel nau rek va Moab krung Eglon hin bilman tai lamda. Malam 16. Ungta Ehud va mdak san kang ava mha le sang krang mdung kutup 1 ksangi sa tida mdir tingi mchang ki mphei ptroi da arkeng da. Malam 17. Mma ngi paam man ava Moab krung Eglon hin pida tunva Eglon mdak ka kdung ngi marda. Ehud ti mhin bilman mtai dok dili bilman khorpik mii rek ka psun lamda. Malam 19. Pdainu Ehud ti Gilgal beki lung pla bengi dil kinle tida mhin pau trumda theda, O krung, nei tuprut pau khat akuhor pika rim de am. Ungu mbengi ka'am mii khimkhei dun pthuk pthida. Ungta Ehud ti mbe tha arvang kurson dam leya mma va mii in khar kdai thu mthina ngi kong da. Ungta Ehud ti theda, Nei rinpu hinki hava pauna akhor pika. Ungbe mma ngi muk onna tunki hang ripda. Malam 21. Ungta Ehud ti mlei ki mkhut ti msang tong ki mphei ptroi da mdo arken mkang yuk turthu da mpoi tha thun yau da. Malam 22. Ungu mkanga makta thu utringi mpoi tha lut dok da. Mdau ve permek then dok da. Au leiji mpoi thungki mkanga kutur thuk ma antok ma thida. Ungta mpoi hiya kdung ngi janda. Au dili Ehud ta inkhar trungut sulda arkam dok thida. Inter ktong tha spirji ki thuk da chen dok da. Malam 24. Mma ngi msun dok dili sra orek vang lamda. Ungbe inkhar kurkam da nde inthungta anto bin slamda mma va inkhar kdai thu kurnga sarap mo. 25. Ungta roi msoren da thungta plung pijin suk lamda. Pdainu inkhar trungut tuang lit mada. Mmaanni chungkham louda avangi tuang lamda. Ungbe mmaan pupa va trung lai ki diau dok ki kurlun da pas lamda. Malam 26. Ungta mmaanni trungut mdo van mardat lik alan inni Ehud ta lung thare kel dok da Sera tlung sdok da. Malam 27. Mma ngi Seram tlun dok le Ephraim mulpaam tha putit dum da ungbe mulpaam ki Israel nau rek mkheng thuk kurtu da. Mma ngi luthi da juk trum lamda. 28. Ungu mma ngi mhin inni theda, Nei kdil atroi in leija naan kipteng Moab mii rek ka Mukpu ngi naan khut thu atpiik dok inna. Ava leiji mmaanni mdil troi da ungbi Moab mii rek ki Jordan mdo arkaan raan mun thlung lamda. Ungta ku mii khat le Jordan mdo arkaan rot piik lamme. Malam 29. Ungta ava thung ngi Moab mii rek ka ruk tang rung knei pselpa mii 10,000 arvel kdat preu trek ma sur jau lamda. Malam 30. Ava dilli, ava leiji Moab mii rek ka Israel nau rek khut kurdu ngi am slamda. Ungta paam ava kum 80 lik thu kurnga phasda. Samkhar. Malam 31. Ehud dil tha Anat chapa Samkhar ri Philistine mii rek ka sil ktung ngi karvai da mii 600 e jau da Israel nau rek ka klan piik da. Valim ava ngi tunni ki Kikteelrek maa 3 ta prcham mina tua. Au sila ka prcham kari asa kim klan pan ku ngi sutran adi pisan sa. Jisu ngi.